হ্যালো, দামান। হ্যালো, দামান। সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। আব্বা, ভালা আছইন নি? আমারে নয়া যেমন দশ, এবলা বাড়িয়ে করে যাও। হ্যাঁ? বাড়িত তো আছি বা। এই, তোর দামানি গুজে আইয়া অতদিন ধরি পড়ি রইল, ইগুরে কছ না কেনে বাড়ি যাইবার লাগি? আমি বুঝি না, বেটা তাইলে তোমার সমস্যাটা কিতা? এই রে, হায় সমস্যাটা নি। এই বেহায়ার ফুয়া, আইজ কদিন ধরি আইয়া পড়ি রইছ, বাড়িয়ে করে গিয়া মরস না কেনে? ও আব্বা, আমি তো পড়ি রইছি, বাড়িত তো পড়ি রইছি, তোমার কোনো সমস্যা করলাম নি, কউক্কা চাই। তুমি অইলায় একটা সমস্যার বাক্স মে, এখনো জিকাইরায় নি সমস্যা কররায় নি। সাড়ে 3 মাস ধরি কোন মুনাসিবে আইয়া পড়ি রইলে? ইয়ে, আব্বা, আপনে কিন্তু আমার হরি এবং আমার বউর সামনে আপনে কিন্তু আমারে অপমান কররা। এখনো তো 6 মাস অইছে না বা। ই কিতা কইবে বেহায়ার ফুয়ায়? এই, 6 মাস হাটাইলিতে না কিতা? জি আব্বা, অউ তো লাইনো আইছইন। এরে আব্বা, 6 মাস নায়, ইবার ছুটি একটু লাম্বা লইলিছি। চাইছলাম তো এখান বছর থাকার লাগি। থাকবায়, থাকবায় রে ফুত, ইনো সমস্যা কিতা? আমরার তো আর ফুয়াইন নাই। হে? হুনো বে বেদিশার মাত। এই, তোর ফুয়াইন নাই অইলে করি তারে কিতা করে বইতলর লাখান রাখিতে নি? হে? তার কিবা খাইল চামড়া নাই? আমি কটাই মিয়ার অনো এক সম্মান আছে। থাকতা তাইন 1 বছর, থাকাইমু তোরে দেখবে নে। আহা, আব্বাজান, আপনে আমারে চিনইন না নি? আক্কেল আলীরে চিনিয়া ফুড়ি বিয়া দিছইন না নি, হ্যাঁ? বেশি টানা এসরা করইন না জানু। আর নাইলে ফরাইজর কুনাত ধরিয়া টান দিমু, একবারে হকলতা আইব্বা মারাতো। হে? দেখরায় নি, ফরাইজ দিতা গে, এই, ফরাইজে ধরিয়া টান মারা আর হউরর লঙ্গি ধরিয়া টান মারা সমান। ই মাতু মাতবে না বইতল খানোর, তুমি বালা দামান অইতায় পারছো না মে। জি আব্বা, আমি আপনার কথা মানলাম। আমি না বালা ছাত্র, না বালা পাত্র, কিন্তু আপনে তো একজন বালা হউর। অউ যে দামান্দর লগে একটা ব্যবহার কররা, ইতা ই গাউর মাঝে আছে নি, একটু গিয়া খুঁজ খবর লইয়া দেখইন না কেনে। এই, আমারে ব্যবহার হিকাইছ না, এরে হুন, যে দামান আইয়া হাড়ে 3 মাস থাকি যায়, ইগুর লগে এর চাইতে বালা ব্যবহার কুনু হউরে করতো নায়, বেবাট খানোর। আর আমারে কইরে গাউত জিগাইতাম, আমি গাউত জিগাইতাম কিতারে? ই গাউর মাঝে তোর লাখান বেহায়া দামান আর একটাও নাই। আচ্ছা রে বাবা, কই যাইতায় যাওগি। খানো খাইনো চিল্লা চিল্লি করিও না। ওই, ওই, তুই তো বেহায়ার ঘরর বেহায়া। এক বেহায়া ফুড়ি জন্ম দিছে। জামাই ঠিক করিয়া লইয়া বাড়িত যাইতে পারে না। আর কত বড় বেয়াদব। আস্তাটা অউ যে হউরর লগে খাড়াইয়া মাতলো। ফাওখান লামাইলো নি বেয়াদবর ফুয়া। তাই নাম কি? দেখমু ই গাউত আর মানুষ আছে নি। তারে বাড়িয়া বিদায় করমু, তোরেও বাড়ি যাই। আব্বা, আব্বা, অই যাও, অই যাও, অই যাও। সবতার মাঝে এখান হাছা কথা কইছে রে বউ। বেহায়ার ঘরর বেহায়া। বড় মজা লাগছে। ও, মজা লাগছে। গুলামর গুলাম। এলাই দেয় না নি? না, না, আমার আব্বায় হাছা মাত মাতছে। আব্বা, যাও, যাও। দোয়া রইল রে বউ। হাছা মাতর লাগি, তোমার লাগি দোয়া করলাম। এরে মন্তাজ রে, ওই মন্তাজ, ও ভাইয়া, ও ভাইয়া। কটাই ভাই নি? ওই, এরে, ও মন্তাজ। কিতারে ও কটাই ভাই, কিতা অইছে? বড় পেরেশানি অইয়া ডাকলায়। পেরেশান আমি আছলাম না রে মন্তাজ, আমারে গুলাম ফুয়ায় পেরেশান বানাইছে। কেনে বা, কোন গুলাম ফুয়ায় তোমারে পেরেশানির মাঝে ফালাইছে? খালি অগুতার নাম কও। খালি তার নাম কইতাম কিতা? তার বাপর নাম, তার 14 গুষ্টির নাম কইমু। আর কে বানাইতো, আমার দামান্দে। হ্যাঁ? অউ কিতা কও বা? তোমার দামান্দে? তে কিতা অইছে আমারে একটুতা খুলিয়া কও চাই। খুলিয়া কইতাম কিতা আর ফিন্দিয়া কইতাম কিতা? এরে, আইজ অদিন ধরি আইয়া যে হউর বাড়ি হুতি রইল, যায়ও না, বয়ও না, খালি বিলাইর লাখান ফাওর তলে নানি, খালি ঘুরাঘুরি করে। এক কাম করো, বিলাইর লাখান যখন ঘুরাঘুরি করে, তে দুধ ভাত চাইরটা খাবাইয়া বিদায় করি দিতা। হায় রে মন্তাজ, তোরে কেমনে বুঝাইতাম রে ভাই, খালি দুধ ভাত নায়, মাছর কাটা, এরপরে গরুর আড্ডি কততা খাবাইছি, তেবও গুলাম ফুয়া যায় না। ইটা তো বড় চিন্তার বিষয়, হ্যাঁ? যায় না? তে কেনে যায় না? কেনে যায় না? হে অনো হুতি রইতো। ইয়াল্লা। অতা একটা কথা নি রে বা মন্তাজ। না রে বা, ইগুরে বিদায় করি দেও। অউ কিলা বিদায় করতাম, আমারে একটা পরামর্শ দেও। পরামর্শ? কুন পরামর্শ? আমার গেছে তো দুইটা আছে। একটা অইলো গি তারে বিচার করাইয়া বিদায় করিতায়, আর আরেকটা অইলো গি খালি বেন্দা দি বাড়িয়াইয়া তারে বিদায় করতায়। ও, বড় সুন্দর পরামর্শ দিছো মন্তাজে। অইলে ইনো মাঝে বেড়া আছে, যদি আমি বাড়িয়াইয়া তারে বিদায় করি, তে মামলা করি দিব। আর যদি তারে বিচার করাইয়া বিদায় করি, তে তো আমার মান ইজ্জত যাইব। ও মন্তাজ, 3 নম্বর একটা ফতোয়া করো না কেনে, অগুরে কিলা বিদায় করা যায়? পরামর্শ? হ্যাঁ, রাখো। পরামর্শ পাইছি। কটাই ভাই, এক কাম করো, আইজ থাকি তুমি তার খানি বন্ধ করিলাও, দেখবায় নে এমনেউ বাড়ি থাকি যাইবগি। ওই, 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 সাব্বাস, সাব্বাস মন্তাজ আলী। এরে হুনো, খানি যদি বন্ধ করিলাই তে হালার ফুয়া গিয়া আর কেউরে কইতা পারতা নায়। আইজ থাকি বাজার বন। কটাই ভাই, পরামর্শটা কিলা অইলো? খুব ভালা অইছে। তে আর আমি যাইগি। আচ্ছা, যাও, যাও, আমি অখন থাকিউ কামো লাগাই দিলাম। বাজার বন। আর গোলাম ফুয়া খাইতা না। কিলা যে বেশরমর ফুয়া যা করে দিল। ও বিরানব্বই নম্বর রে, আমি তোরে কই পাই রে, আমার সাদা দিলে দাগা লাগাই গেলি রে, বিরানব্বই নম্বর, সাদা দিলে দাগা লাগাই গেলি। কিস্তিআলায় দৌড়ায় আমায় সাতাশ হাজার টেকার লাগি। আমি কই পাইমু এই 92 নাম্বার গো, আল্লাহ। কিতা অইলো? অত জরুরি খবর কিতা? জরুরি খবর দিতাম না নি? তুমার ফোন একটা কিতা অইছে? কই, কিতা অইছে? ফোন তো আছে অত। তো ফোন বন্ধ কেনে? না, না, ফোন বন্ধ না। আমার ফোন 24 ঘন্টা খোলা থাকে। 24 ঘন্টা খোলা? আমি অত সময় ধরি ফোন দিরাম, ফোন বন্ধ দেখায়। কই, ফোন তো খোলাউ আছে। খোলা আছে তে? আমি যে অত রিং দিরাম, তুমার ফোন বন্ধ দেখায় কেনে? ও, বুঝছি, বুঝছি। তুমি মনে হয় আমার আগর নাম্বারো কল দিরায় না নি? হি নাম্বার তো বন্ধ। আমি তো নতুন সিম কিনছি। নতুন সিম যে কিনলায়, ইখান আমারে তুমি কইতায় না নি? আমি ভুলি গেছি। আচ্ছা, কিতার লাগি খবর দিছো? অখান কও। খবর কিতার লাগি দিছি, তুমি বুঝো না নি? তুমারে একদিন না দেখলে আমার কইলজার মাঝে গুতা মারে। কইলজার ভিতর গাতি রাখছি তুমারে। ও অলাখান সারা জীবন গাতিয়া রাখবায় নি কইলজার ভিতরে? অইছে, ইতা বাদ দেও। অখন আমার নয়া নাম্বার নেও। আমার নাম্বার দেও। তোরা আবার কোন নাম্বার? একবার দেখা দেও না, ইয়া মোরে বিরানব্বই নাম্বারে। ও ভাই সাহেব। কিতা, তুই ন কিতা? ও আপা, আপা, আপনার নাম্বার লাস্টে কত গো আপা? আমার নাম্বার লাস্টে কত দিয়া, ইতা তুমি কিতা করতায়? ও, দরকার আছে রে গো আফা। এই, পাগলর লাখান ইনো কিতা মাতস? পাগল নায় রে বাবা, এই পাগল নায়। আমার 27। 27? অউ কইলো 92, অউ আবার কয় 27। টেকা অইলো 27,000, আর নাম্বার অইলো 92। ও বা, টেকা 27,000 আর লাস্টে 92, ইতা কিতা পাগলামি মাত মাতো? পাগল নায় গো আফা, পাগল নায়। আমার 27,000 টেকা, আর লাস্টের নাম্বার গো আফা 92। ও আফা, লক্ষ্মী আফা নরে গো, অউ নাম্বারটা কইলাও রে গো আফা। ও বা, পাগলা গারদো কতদিন আছলায়? আফা গো, ও আফা, পাগলা গারদ কিতা চিনি না গো আফা। ও আফা, আমার 27,000 টেকা গো আফা, অউ কিস্তিআলায় দৌড়ার গো আফা। ও আফা, লক্ষ্মী আফা রে গো আফা, আপনার লাস্টের নাম্বারটা কত কইলাউকা আমারে আফা। এরে, যা বুঝার বুঝিলাইছি, ইনো বারবার পাগলামি করিও না, যাও, হরো অন থাকি। ও আফামনি, আফামনি গো, তোমার দুইখান পাও ধরি রে গো আফামনি, অতদিন মাতছো রে গো আফামনি। অউ লাস্টের নাম্বারটা রে গো আফামনি, ও আফামনি। ইবা কিতা পাগল-উগল অই গেছে নি? আমি আবার কোন সময় তোমার লগে মাতলাম? মাতছো গো আফামনি, মাতছো। এই, আফামনি। এই, গেলে নি অন থাকি? না কথা রাখস থাম। ও ভাই, ভাই, যা, হর। হর, যা। আল্লাহ, মাতছো না আফামনি, মাতছো। দৌড় দে। মাতছো না গো। আচ্ছা, গাও ভরি গেছে, পাগল। পাগল আমি নায় গো আফা। পাগল, পাগল। আমারও কিতা কিতা কইতে। 27,000। আচ্ছা, আচ্ছা, বাদ দাও। আমি মাতছি না, বাদ দাও। আসসালামু আলাইকুম। খাড়াও, খাড়াও, খাড়াও। তুমি কেবা? তুমারে তো ঠিক চিনলাম না। জি, আমি কটাই মিয়ার দামান্দ। ও আইচ্ছা, ইগু তো অউ কটাই ভাইর বেহায়া দামান্দ অগু। আইয়া যে হুতি রইছে, অখন আর যার না। কিতা মুরব্বি সাব, সালামো কুনু বেড়া করিল্লাম নি? আবার দিরাম, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। না রে বাবা, না, বেড়া নাই, বেড়া নাই। অউ তুমার হিসাব মিলাইরাম বেটা। আমার হিসাব আপনে মিলাইরা? কিতা হিসাব মিলাইরা, একটু বুঝাইয়া কইবা নি? এ বেটা, হেই, কছাইন তোর বাড়ি কই? কইলাম না আপনারে, আমি কটাই মিয়ার দামান্দ। হিসাব মিলি গেছে, আসলে তুই একটা ছোটলোক। এই ফুয়া, কছাইন তোর বাপ-ভাইর নাম কিতা? আইচ্ছা, আইচ্ছা, আমার বাপ-ভাইর নাম পরে কইরাম, আগে আপনে কউক্কা, আপনে কটাই মিয়ার কিতা? আমি কটাই মিয়ার সম্পর্কে এক ভাই। এ বেটা, ধরিয়া নিতে পারোস এক বন্ধুর মতো। দুইওগু এক জাত। এই বেটা, এই, কিতা এক জাত? উবাও, কইরাম। এই, এই, কিতা তুকাস? তুকাইরাম, আশেপাশে আর কেউ আছইন নি? একটা গাইল দিতাম আছলাম, চাচাজি। এই, এই, খবরদার কইলাম। জবান থাকি কুন্তা বার করবে না। চুপ, আমি ইজ্জতআলা মানুষ। কটাই মিয়ার বন্ধু কি জাত ইজ্জতআলা, খুব বালা করি জানরাম। হুনউক্কা চাচাজি, আমিও ইজ্জতর ভিতরে থাকিয়া গাইল দিমু, ইজ্জতর বাইরে যাইতাম নায়। আসলে তো রে তুই একটা ছেছরা, বেটায় তো ঠিকউ কইছে। বেটায় কইছে? বেটায় তুমারে কিতা কইছে? বালায় বালায় কইলাও, বেটায় তুমারে কিতা কইছে? এই, এই, না কইলে ফিটবে না কিতা? বেহায়ার ফুয়া। ফিটবে না কিতা কইয়া অখনো জিকাইরায় নি? এই, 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 খবরদার কইলাম, আমি হার্টর রুগী, বাদে মার্ডারও করি যিবায়। চাচাজি, জান যুদি অইলো ইছা মাছর লাখান, তে রাস্তাঘাটো ই গুন্ডো কেনে? গুন্ডিছি না বে বেহায়া দামান্দ, তুমার হউরে আমার টাইন বিচার দিছে। বিচার দিছইন? আইচ্ছা চাচা, অউ কউক্কা চাই আপনারে কিতা কিতা বিচার দিছইন? আমি একটুতা হুনি। আগে ক মারতে না তো, অইলে কইরাম। না বা, আমি অত বেয়াদব নায়, ইতা একটু এশকি দেখাইলাম আর কি। তে হুন। আইচ্ছা, আইচ্ছা, অউ ঘটনা নি। তে যাও, কটাই মিয়ায়ও হিসাব পাইবা। মারবে না কিতা? এ বেটা, মারিস না, মারিস না। তোর হউরও আমার লাখান হার্টর রুগী, আমরা দুইওজনে একলগে চেকিং করাইছি। না রে বা, খালি মাইর-দুইরর কথাত যাওগি কেনে? আমি অত ছোটলোক নায়, অত নিচেদি যাইতাম নায়। এমনে একটু জিকাইমু আরি। চাচাজি, তে আর আপনার পথে আপনে যাউক্কা, আমার পথে আমি যাই। একটু দেখিয়া যাইন কেনে। ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। ইগু তো দেখা যায় বড় নল ফেরত বে। হ্যাঁ? কটাই মিয়ায় তো আমারে এমনে বিচার দেয় না। আইচ্ছা রে বেটা, ছি। কাদা দিলে কাদা লাগাই গেলি রে নাম্বার বিরানব্বই। কাদা দিলে কাদা লাগাই গেলি। বিরানব্বই নাম্বার। আমি কই পাইমু রে 92 নাম্বার? কই পাইমু আমার 92 নাম্বার? আমার 92 নাম্বার রে, 92 নাম্বার। এরে, সালাম আলাইকুম, সালাম আলাইকুম। ও ভাই, ও কামনে রে। ও ভাই, ও কামনে। এরে, আমার একটা নাম্বার আপনার, 0171। মাঝখানে সাত খাইলিছি রে আমি। লাস্টে 92 নাম্বার, আপনে কইতা পারইন নি ভাই? আউক্কা, আউক্কা, আউক্কা আপনে। এরে আপনে কউক্কা, লাস্টে 92 নাম্বার। পারইন নি আপনে কইতা? এরে 92 নাম্বার লাস্টে। না, পাইতাম নায় আমি আর। 92 নাম্বার রে, আমার 92 নাম্বার। বিপদর উপরে বিপদ, বিপদর উপরে বিপদ। 92। আচ্ছা, চাচা, আসসালামু আলাইকুম, চাচা। ওয়ালাইকুম আসসালাম। চাচা, কিতা খারাপ করে বা, চাচা? কিতা, কছাই? ও চাচা, একটা নাম্বার রে বা, চাচা। একটা নম্বর? কার নম্বর? আমার প্রেমিকার, চাচা। 27,000 টেকা খাইছে রে বা চাচা আমার। ও, তুই তো হউ গুলাম। এই গুলামর গুলাম, বেটিনতরে টেকা দেইন কিলা? ও চাচা রে বা, বালা পাইয়া। ফোনে মিঠা মিঠা মাইত্তা রে বা চাচা। দান্না সুদ্দা, লাস্টে কিস্তি পর্যন্ত চাচা টেকা দিছি আমি, দিতে আছলাম চাচা। বালা পাইয়া দিছো। একবারে কিস্তি সুদ্দা হকলতা নিয়া দিছো। দেও, দেও, আরো দেও। এখন যাওগি ব্যাংকো, ব্যাংকর বড় লোনটা আনিও তাইরে দিলাও। চাচা রে বা, ও চাচা, তাইরে পাইরাম না, নাম্বার বন্ধ, লাস্টে 92। ও চাচা, অউ নাম্বারটা কার রে বা চাচা, কও। এই গুলামর গুলাম হুঙ্গা, পাগলর পাগল। অউনু কইলে তোর প্রেমিকার, অউ ফুড়ি অগুর, তে অনে আমারে জিকাস কেনে কার? ও চাচা রে বা, ও চাচা, আমি তাইরে দেখছি না রে বা চাচা, খালি দিতে আছলাম আর মাততে আছলাম, লাস্টর নাম্বার 92 চাচা। ও হুনো বা হুঙ্গা বেবাটর বেবাট, কুন গরিবর ফুয়া মরছত রে। জানে ওলা কর, আরো আট বাড়াইয়া তোর কম্বলো 100টা লাত দিতাম। খরা খর ফুয়া, এই অত পয়সা দেস কেনে রে? ও চাচা, চাচা রে বা, আমি ভালোবাসা দিছি রে বা চাচা, খাইয়া না খাইয়া রে বা চাচা, দিছি পয়সা, খালি বেজান দিছি। ও চাচা, তুমি কুনুদিন ভালোবাসা করছিলায় নি চাচা? না রে পুত, ই কামো খটাই নাই। তবে ভালোবাসিয়া ফুড়ি বিয়া দিছলাম। গুলামর ফুয়া আইয়া যে বাড়িত হুতি রইছে, যায় না। ও চাচা, চাচা, ও আমার লাখান প্রেম কইরা লাস্টে তুমার বাড়িত আইয়া পড়ছে নি? ও চাচা, অগুর লাস্টর নাম্বারটা কত রে বা কও? দুর গুলামর ফুয়া, ইগুর লাস্টর নম্বর নাই। মোবাইল অত বড়, খালি গেম খেলে। ও চাচা, চাচা, ইগু ফুয়া না ফুড়ি রে বা, লাস্টর নাম্বার কত বা চাচা? এই গুলামর গুলাম ফুয়া, পাগলর পাগল। কইলাম নু ইগু আমার দামান, ইগু ফুয়া, ফুয়া, আর লাস্টর নাম্বার নাই, ইগু তার মার ঘরর একলা। ও চাচা, আমারগুর লাস্টর নাম্বার 92 চাচা। দুর বেবাটর ফুয়া, তে লাস্টর নম্বর লইয়া হুতি রে। ও চাচা, ও কুনানো হুতলে ভাই মরে, ও চাচা। দুর গুলামর ফুয়া, তার কুনানো হুতলে ভাই। আমি মরলাম আমার জ্বালায়, তার লাস্টে 92, লাস্টর নম্বর 92 দিয়া হকল পয়সা দিলাইছে। অখন পাগল, আমার ফুয়াইন্তে অলা বুঝিয়া না বুঝিয়া প্রেম করিয়া খালি টেকা দেইন। দেখো, দেখো কিতা অইছে নতিজা। ও আম্মা, হউর দামান যে বারইয়া গেলা, কুনুখানো মাইর করি নি মরইন গো। তুমার দামানরে ফোন দিছি, ফোনও ধররা না। দুরো বেটি, মাইর করতা কিতার লাগি? দেখছো না নি, দুইওজন একখানো অইলেও খালি গা গা করইন। ও গা গাউ করবা, আতাতি অইতো না। তোর বাফরে তুই চিনস না নি? চিনি তো গো, তার বাদেও আমার ডর করে। গাউর মানষে কিতা কইবা? কউক রে গো গাউর মানষে যেতা, তুই ইতা চিন্তা করিস না। বুঝলাম না, তুমার দামান্দে ফোন ধরইন না কেনে? ফোন ধরে না, হয়তো বেটা কুনু কামে ব্যস্ত আছইন। কামো ব্যস্ত? তান আবার কাম কিতা গো? দুরো বেটি, বেটার তো কত কামো থাকতো পারে। ওই, কাম করি একবারে উগার ভরি লইরা। অইছে, অইছে, অত মাত মাতিস না, যা ভাত চাইট্টা ল গি। ভাত লইতাম, আব্বা তারা তো কিচ্ছু খাইয়া গেলা না। আর খাওয়া লাগতো নায়। আইচ্ছা আম্মা, একটা কথা কউক্কা চাই, আমরা কিতা আপনারে খুব বেশি ডিস্টার্ব কররাম নি? কেনে বা, ডিস্টার্ব করতায় কেনে? আমার গেছে তো গো মাই অলাউ লাগের, খালি তুমি যেন মুখ খুলিয়া কিচ্ছু কইতায় পাররায় না। আব্বায় কিতা করছইন হুনতায় নি, মন্তাজ বেটার গেছে আমার নামে বিচার দিছইন। ই কিতা কও বেটা? বিচার দিছইন? কিতা কইছইন? কিতা কইতাম গো মাই, ইতা মান ইজ্জতর উপরে উঠিয়া মাতছইন। আমি বুলে বেহায়া, বেহায়া দামান। অইছে, ইখান কওয়ায় কিতা তুমার কতখান কমি গেছে নি? দেখরায় নি, দেখরায় নি, হে? ফট করি বাফর দরদি অইগেছে। এই, কমতো আর না কমতো কিতা, হে? কমতো আর না কমতো কিতা গো? আমি কিতা বেহায়া নি? কেনে, তুমার হায়া আছে নি? অইছে রে বাবা, ইতা মাত বাদ দেও। তাইন বিচার দিয়া কিতা করতা? না আম্মা, হুনো, আমি মনে মনে ফাইনাল ডিসিশন লইলিছি। তানরে জানাই দিও অখানতা, বুঝছো নি? চাইছলাম 6 মাসো বিটে যাইমুগি, কিন্তু না, এখন চিন্তা করি দেখরাম 1 বছর থাকা লাগবো। আমি আরো 1 বছর থাকমু ই বাড়িত, অখান তানরে কই দিও। দুরো বেটা, 1 বছর কেনে, 6 বছর থাকো, ইনো সমস্যা কিতা? সমস্যা গো মাই তুমার জামাই আর আমার হউর, বেটা যে কি পরিমাণ ডিস্টার্ব, একটা ডিস্টার্ব, ডিস্টার্ব, ডিস্টার্ব। অইছে, তুমারে আর ডিস্টার্ব দিতা নায়, ভাত চাইট্টা খাইতায় নি? এই, তুই তো আছত খালি খানির চিন্তাত, খাইতে খাইতে শরীলর অবস্থা কিতা বানাইছত দেখছত নি, হে? আমার মান-সম্মান আছে, আমি আমার মান-সম্মানর চিন্তা কররাম। মান-সম্মান কিতা মেদা উড়ে দি যারগি নি? জি না, অত সহজে মান-সম্মান যাইতে দিতাম নায়। বান্দিয়া রাখমু, দরকারে আইল দিয়া বান্দিয়া রাখমু। আইচ্ছা রে বাবা, বান্দিয়া রাখবায় নে। আও ঘরো, ভাত চাইট্টা খাও আইয়া। না, আমি ভাত খাইতাম নায়। আমি তার মাথা পারতাম। এই মর্জিনা, একটু বেন্দা দে। দুরো বাবা, তুমার যেছাতা করো। আ গো, ভাত খাই গিয়া। বড় দেখি দিস, বড় দেখি দিস। আইজ আও হউর বেটা, আইও বাড়িত। আল্লার হাওলা, আইজ আল্লায় যেতা করইন, এক বাত লাগি যিতো। আইও, আইও, বাড়িত আইও আইজ। চিনছো না, আক্কেল আলী দামান। কার গেছে ফুড়িগু বিয়া দিছো বাবা? বিয়ার আগে চিন্তা করলায় না। আমি তারে দরকার লাগে পুলিশ দি পিটাইমু, আমি মামলাত যাইমু। ইটা একটা জুলুম মানষর লগে। আসসালামু আলাইকুম চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম। ভাতিজারে পাইলিছি, খুব ভালা অইছে। কেনে চাচা, কুনু দরকার নি? দরকার জিকাইরায় নি, কত দরকার তুমার লগে। কিতা দরকার চাচা? কইলাউক্কা। ও কইরাম, কইরাম। আমার দামান যে গুইগুরে চিনো নি? ও চিনি চাচা। কেনে, কুনু সমস্যা করছে নি? বাবা রে, খালি সমস্যা করছে নি নায়, ইগু অইলো সমস্যার একটা বাক্স। সমস্যার বাক্স? কিতা অইছে চাচা? আমারে একটু খুলিয়া কও চাইন। ওই, ওই, খুলিয়া কইমু। এখন খালি তুমাতানরে এক জেরা ইনফরমেশন দিরাম, বুঝছো নি? এ যে আমার বাড়িত আইয়া বইলো, যায় না। ও আইচ্ছা, অউ কথা নি বা। দামান হউর বাড়ি আইছে, ই তো থাকবো। অউ কিতা, হুনো বা ভাতিজা, মানুষ এক রাইত থাকে, দুই রাইত থাকে, বেশি অসুবিধা অইলে তিন রাইত থাকে। এ 3.5 মাস অইগেছে আমার অনো, যায় না। আইচ্ছা, এখান কথা কও চাই, তুমি তুমার হউর বাড়ি কয় রাইত থাকো? দুর আরে বা চাচা, আমি অবো বিয়াও করছি না, আগামীতে বানাইমু। বিয়া করছো না, ভালা কথা। আইচ্ছা, অনুমান তো আছে বেটা। হেরে, আইচ্ছা, কও চাই, ভালা একজন দামান তার হউর বাড়ি গিয়া কয় রাইত থাকতো পারে? বউ লইয়া যুদি থাকে, তে বড় জোরে এক রাইত বা দুই রাইত। ও বাবা রে, অখন তুমি বিচার করিলাও। আমার দামান বেটা, আমার ফুড়ির জামাই 3.5 মাস ধরি আইয়া হুতি রইছে গুলাম পুয়া। শরম হায়ার লেশও নাই তার মাঝে। হে হুতি হুতি মোবাইলর মাঝে গান বাজায় বেটা। 3.5 মাস থাকার মতো তো কুনু লজিক নাই। তুমার দামান বেহায়া না কিতা? ও পুত, খালি বেহায়া নায়, বেহায়ার ঘরর বেহায়া। অত গাইল গালিয়াই রে পুত, গতরর মাঝে লাগে না। হে আরো মোবাইলো গান বাজায়, আমারে গান হুনায়। এখন আমি কিতা করতাম চাচা, কউক্কা চাইন? না, কুন্তা নায়। আমি চাইরাম গাউর মানুষ লইয়া অগুতারে একটা দিন উঠতাম রে বা ভাতিজা। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা চাচা, গাউর মানষে তো ইতা মানতো নায় বা। তে অখন কিতা করতাম? তুমি বিচার ডাকো, বিচার ডাকিয়া গাউর মানুষ আনিয়া ইগুরে বিদায় করো। যায় না তো। আইচ্ছা, বিচার যুদি খাড়া করি, তে তুমারে পাইতাম ভাতিজা, বুঝছো নি? আইচ্ছা চাচা, আইমু নে। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ও বেহায়ার পুয়া রে, আল্লাহ। ও ভাইসাব, ভাইসাব, একটু খাড়াউক্কা ভাইসাব। ভাইসাব, কটাই মিয়ার বাড়ি কুনটা? কটাই মিয়ার বাড়ি তো অউ যে দেখরায়, অউ অটা। কিন্তু তুমি কে? হে? কটাই মিয়ার বাড়ি কেনে তুকাইরায়? তুকাইরাম রে বা ভাইসাব, বউত জরুরি দরকার আছে। ও বা ভাইসাব, ইখানো 92 নাম্বার লাস্টে কেউ আছে নি ভাইসাব? হে? 92 নাম্বার? এই মিয়া, তুমারে তো দেখতে পাগল লাগের না, আচরণে তুমারে পাগলউ লাগের। ওই মিয়া, মানষর আবার নাম্বার অয় নি, হে? ভাইসাব রে বা, ও ভাইসাব, কিলা বুঝাইতাম? মানষর নাম্বার নায় ভাইসাব, মোবাইল নাম্বার ভাইসাব, লাস্টে 92। 92 নাম্বার? অয় ভাইসাব। কিলান জানি একটু বেরাছেরা বেরাছেরা লাগের। আইচ্ছা, তুমি আমারে ঘটনাটা কিতা অখান খুলিয়া কও চাই, দেখি তুমার কুনু সমাধান করতাম পারি নি। কান্দিস না, উবা, এর ব্যবস্থা কররাম। ভাইসাব, কিতা ব্যবস্থা কররা? আমার টেকা পাইলিমু নি ভাইসাব? আহা, তুমি টেনশন করিও না। তুমার নাম জানি কিতা? শামিম আমার নাম। শামিম, শামিম, হুনো, তুমি যেহেতু ভাইর গেলাত আইছো, বুঝছো নি? ভাইর নাম অইলো আক্কেল আলী। আর ভাইয়ে যেহেতু তুমারে পাইলিছি, তুমার কুনু চিন্তা নাই, আমি এর সমাধান করিয়া দিরাম। ভাইসাব, সমাধান আমারে তাড়াতাড়ি করিয়া দেউক্কা ভাইসাব। কিস্তি আলায় বাড়ি ছাড়ের না, 27,000 টেকা ভাইসাব। আরছত মিজাজ খারাপ করিয়া, কান্দিস না। আমি যেতা কই, ভাইর কথাখান হুন। কটাই মিয়ারে চিনস নি, কটাই মিয়ারে? চিনি। চিনস নি? কটাই মিয়ার বউর নাম্বার অইলো গিয়া লাস্টে 92। আগর নাম্বার আছে, মিলি যায়, বুঝছো? তুই যেলা কইছস, অলাউ মিলি যায়। দেখ, এখন তোর টার্গেট মিলে নি। আমি কইয়া দিলাম রে ভাই, আমার নামখান কইস না। ও ভাই, অনে বাড়িত গেলে পাইমু নি ভাই আমি? আহা, এখন পাইতে নায়, আগামী শুক্রবারে আইস বেটা, শুক্রবারে বাড়িত থাকে। ও ভাইসাব, কিতা কইতলা? কটাই মিয়ার বউ, বয়স কত ভাইসাব? কান্দিস না, বয়স দি তুই কিতা করতে? এমনে বাড়িত গেলে পাইবে। জুয়ান আছইন, তুই চিন্তা করিস না। কত বয়স ভাই? আহা, ইতা সামনাসামনি গেলে দেখবে নে। যা। পাইমু নি ভাইসাব? কইলাম নু পাইবে। 27,000 টেকা ভাইসাব। যা, পাইবে। জি, আচ্ছা ভাইসাব। 92 নাম্বারে ভাইসাব। যা, যা, যা। কটাই মিয়া, আমারে বাড়ি থাকি বার করতায়, এখন নিজে বার অইয়া রাস্তায় রাস্তায় ঘুরবায়। কি রইদ উঠছে। ঠান্ডার দিনর ঠান্ডা, কাম নাই, কাজ নাই, গিয়া পাইবায় শীতে যা কিবা হুতি রইছে। আইজ তুমি থাকতায় বাড়ির মাঝে, আর নাইলে আমি থাকতাম। কেমনে মারমু? কানো মারমু জানি না। উষায় খালি ফেত ফেতি, ফেত ফেতি করের। মানুষ, তাত আগুন ধরি। আইজ, আইজ, আইজ খবর অই যিবো। আইও আব্বাজান বাড়িত আইজ। আইজ বাড়িত আও। আইলেউ বুঝিলিবায় রং কিতা। দেখিলাইতো গোলামর ফুয়া। এই, ইনো কিতা? আইছো নি আব্বাজান? হ্যাঁ? এই বেন্দা কেনে? আইজ তুমারে। এই, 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 হর, হর। কিয়র হর? ইয়ার তো, কিয়র হর? কিয়র হর? এই, আমার বাড়িত থাকি, আমার হুইজার উপরে থাকি লাঠি লছ নি গোলামর ফুয়া? ইখান আমার বউর ফরাইজ, আমার ফরাইজ। এই। তুমি, এই, কিতা? এই। হ্যাঁ? এই, হই গে। এই কুটুকু নাইলি, এই গোলামর ফুয়া, মানে মারিলি। কিতা অইছে? চিল্লাইলা কেনে? উলা মারতাম আম্মা, উলা। ও, উলা মারতা, তে তো বাড়ি। এই যে, আমি তো মনো করছি আমারে মনো। বড় উলা ওগু মারতাম আমরার বাড়ির। তে মার। তুমারে। এ কিতা কইছ বে? আমারে নি? এই হারা গাঁও আঞ্জা ভরে ধরিয়া আইজকে হামাইতো নায়। আইজ তুমারে দুম বাড়ি দিলাইমু। এই না, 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 ছাড় আমারে, গোলামর ফুয়ারে এমন বাড়ি দিমু। ও বা দামান, কিতা অইছে? মাথা ঠান্ডা করো। মাথা আমারে কও ঠান্ডা করার লাগি, বাড়িয়া তোরে। এক কাম করো আব্বা, আম্মার কুলো উঠি যাও। দুর, দুর, গোলামর ফুয়া, বেশরমর ঘরর বেশরম। এরে, তুমি আমার আব্বার লগে ইতা কিতা লাগাইছো? আর ও বা আব্বা, তুমিও কিতা তুমার দামান্দর লাখান পাগল অই গেছো নি? কিচ্ছু বুঝো না নি? এই হারামজাদির ফুড়ি, আগে আমারে মার্ডারটা করবার দে, বুঝমু বাদে। কারে মার্ডার করতায় দুলাভাই? দুর, দুর বেশরমর ফুয়া, হউররে কর দুলাভাই। আহা, বাকি গেলা আগে হুনিলাও, দুলাভাইর ফুয়া কইতাম আছলাম, মাত তো আগেউ টানাই নিলায়গি। তে হুন, তোরে মার্ডার করমু, তুই আমার বাড়ি থাকি কেনে বারাইয়া যাস না? হুনো আব্বা, ইতা মাতেও যাইও না, ইতা মাত শরম। হায়া শরম তোর মাঝে আছে নি, বেশরমর ফুয়া, সাড়ে তিন মাস ধরি ইয়া হুতি রইছ তো। এরে, হুতলো অইলে তুমার সমস্যা কিতা? তুমার সমস্যা বুঝলাম, মারি দিমু ফার, তোর লাই হইয়া হইয়াও থাকে, নাইলে আমি বউত আগেউ বিছাইয়া মারিলাম অনে তারে। হ্যাঁ? ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। ও মর্জিনা, আমি তো হউর বাড়ি নাই রে, দুশমনর বাড়িত আছি। হ্যাঁ, বুঝতে পেরেছ নি? এখন চলে যাও। তা হবে না, তা হবে না। ফার্স্টে দামান, লাস্টে 92। হ্যাঁ? 92? ইগুরে পাইলে হই তুই। হ্যাঁ, দুই পাগলে হইছে, নায় নি? অইছে, বন্ধ করো। ভাত টাত খাইতায় নি দুইওজনে? দুইওজনর খবর জানি না, তবে আমি খাইমু, হি বেটা ভাত খাইলে খাউক নাইলে না। আয়, ভাত দে। এই মর্জিনা, আমারও ভাতটা দে, যে পেটো ভুক লাগছে। আর আজকের লাগি মাইর অন মুলতবি ঘোষণা করা অইলো। আও খাওয়াইয়া। উবা, লাঠিটা ফালাই যাই। আও, তুমি আও। খালি লাঠি আতো, তোর বাপর বাড়ি করছে? গুলাম, গুলাম। কিলাবি দায় খোরা ইতা আমি করে। খারাপ। মন্তাজ রে কইছি, মন্তাজ যাও। এর ঘরে ও আফজল রে কইছি, ও তা হোল্ডিং তোরে কইছি। তুই বাড়ি থাকি না বারইলে দুম বাড়ি দিলাইমু। ছিলেন না। ওবা ভাইসাব, কিতা লাগাইছো তুমি? পাগলামির একটা সীমা আছে কইলাম। ও ভাই, ভাই রে, পাগল তো আমি নায় রে ভাই, পাগল তো তাইন মিষ্টি মিষ্টি মাতে আমারে পাগল বানাইছইন রে ভাই। কিতা মাতো আবল তাবল? আমি কিতার লাগি তুমার লগে মিষ্টি মিষ্টি মাততাম? মাতছো রে গো বইন, মাতছো, মাতছো, মাতছো। যে সময় যত কইছো রে বইন, 2000, 3000, 4000 করি দিছি আমি বেজান। ও ভাইসাব, দাদন শুদ্ধা, লাস্টে কিস্তি শুদ্ধা আলার লাগি দিনও পারি না আটতাম, বারইতাম। আর দাদন যেগুলো তো নিছি, রাইত ঘুমাইতাম পারি না ভাইসাব। তাই নিছে। আরম্ভ করিলিছো, আরম্ভ করিলিছো তুমি। ও ভাইসাব, আমি কুনতা মিছা মাতরাম না ভাইসাব, লাস্টের নাম্বার 92 আফার। দূর মিয়া, কিওর আমার নাম্বার লাস্টে 92? ও আফা, ও কথাটা আমারে কইন না কেনে, লাস্টে আপনার কত নাম্বার? আমার নাম্বার দি তুমি কিতা করতায়? কওয়া যাইতো নায়, যাও। ও ভাই, ভাই রে বা, আবার একটু বুঝাও রে বা ভাই, কিস্তির যন্ত্রণায় আমি শেষ রে বা ভাই। ও আফা, কইলা হলো কে আবার রে গো? ই তো বড় মহা যন্ত্রণাত পড়লাম। তুই তো বেটা বউত বড় ছেচড়া। ও ভাইসাব, ভাইসাব রে বা, আমি ছেচড়া আছলাম না ভাইসাব, ছেচড়া আছলাম না। আমার এই 92 নাম্বারে আমারে ছেচড়া বানাইলিছে, রাস্তাত লামাইলিছে। 27,000 টেকা আমার। যাও, যাও, ইখানো 92 নাম্বার আমার নাই। অয়, যাও, যাও, ইনো আমরা ডুয়েট প্রেম চলের। যাও, হরন থাকি। অউ প্রেমে আমারে খাইছে, আমি ডুয়েটো নাই, আমি সিঙ্গেল। ও আফা, সোনা আফা নু, আমার 27,000 টেকা দিলাও, আমি প্রেম টেমো নাই গো আফা। এরে, উল্টা পাল্টা মাতি কেনে মাতিও না, হরো এখান থাকি। যাইমুগি গো আফা, যাইমুগি। আফা, ইটা প্রেমের সব তো আমি ভুলি যিমু গো আফা। আমার 27,000 টেকা আমারে দিলাও গো। এটা কিতা শুরু করছো রে বাবা? বাবা গো, বাবা, আমি প্রেম টেম করা ভুলি যিমু ভাইসাব। ও ভাইসাব, লাস্টের নাম্বার 92। কে 92? যা। ও ভাইসাব, লাস্টের নাম্বার 92। ও বাবা, যা, বাবা, যা। বাবা, তুই তো আমারে বাড়ি যা। বাড়ি যা। আফা গো। আমার 27,000 টেকা রে, ও 27,000 টেকা রে, আল্লাহ বিচার করবা তুমার। এ, আমার 92 নাম্বার লাস্টে, 92 নাম্বার, লাস্টে 92। পাগল ছাগল লইয়া পড়ছি। অয় মাথায় স্কুটি লই গেছো। আপনার কথা। ও কটাই ভাই, বুঝলাম তো, এখন কিতা করা যায়? এক দুঃখর কথা কই রে ভাই। হো। আমি যে সময় জুয়ান আছলাম, তুমার ভাবিরে বিয়া করলাম। বিয়া করার বাদে তানর মার, বলতে আমার হড়ির শরীর খারাপ করছিল। আর একদিন গিয়া থাকি গেছলাম। আমার বাপে উঠিয়া কইলা, "শুয়োরর ফুয়া, তুমি আমার মান ইজ্জত মারিলছো, তুমি গিয়া হউর বাড়িত থাকছো।" অইলেও আমার দামান ওগু অতদিন ধরি আইয়া পড়ি গেছে। আমি যে বিরক্ত অইলাম, হালার ফুয়া এক জেরাও বুঝের না। আইচ্ছা চাচাজি, আপনে আমার হউরর বন্ধু মানুষ, আপনে কউক্কা চাই, তাইন যুদি বিরক্ত অইন, তে আমার কুন্তা করার আছে নি? ও হুনলায়নি, গুলামর ফুয়ার মাত হুনলায়নি? ও বা দামান, তুমার তো বউততা করার আছে, তুমি যাও না কেনে? তুমার তো বাড়ি ঘর আছে। হুনউক্কা চাচাজি, আমার গেছে একটা লজিক আছে, আপনে হুনউক্কা মন দিয়া। আমার হউরে মনো একটু গরিবো বিয়া করছলা, গিয়া থাকার জাগা আছিল না, অতার লাগি থাকছইন না। কিন্তু আমি তো ইলা নায়, আমি তো দেখিয়া বিয়া করছি, হউর বাড়ি দেখিয়া বিয়া করছি, যেলা আইয়া থাকতাম পারি। ও বা দামান বেটা, আমার বাপ গরিব নায় বা। হে, জমিদারো বিয়া করছি, তুমার হড়ি আনছি, কিতা মনো কররায়? তুমার লাখান কম জাত পাইছো নি? এরে, আমরা বংশধর মানুষ, টুকা মারলে বুঝিলিবায়। আব্বায় যে কিতা বলো বা, আমিও তো বংশধর দামান বা। না, তুমি গুলাম জাত, কম জাতর দামান। চাচাজি, ও হুনউক্কা, আপনে নিজে হুনউক্কা, তাইন নিজে কইছইন তাইন কম জাত। ওই, ওই, কটাই ভাই, হাচাও তো, তুমার বংশ কিতা? দূর বেটা, এবলা, আমি বংশধর মানুষ, তালুকদার। অউ নু কইলায়, তুমি কম জাত। মুখে দিয়া ইচ্ছে মে। এরে, ওগু কুনদিন বার অইয়া যাইবো, ও মাতখান আইও। ও বা দামান, ইতা ঠিক কররায় না। অউ যে তুমি হুতি হুতি খাইরায়, বেটার তো কেউ রুজি রোজগারর নাই। তুমি কুনদিন যাইবায়, অখান কও রে বাবা। চাচাজি, কিতা কইতাম আপনারে? অউ যে আপনে কইলা হুতি হুতি খাইছি, এখন পর্যন্ত আমি একদিনও হুতিয়া খাইছি না। টেবুলো বইয়া খাইছি, নিচে বইয়া খাইছি, উবাইয়াও মাঝে মাঝে খাইছি। হুনছো নি মন্তাজ আলী, এ কি উত্তরটা দিল? এ বউত বড় খারাপ। অয়, অয়, ইখান আমি টের পাইছি, এ বউত বড় খারাপ। একদিন আমি তারে রাস্তাত পাইছি। এ? খারাপর লগে ভালা মানুষ অকল বিচারো বইন না। আপনারা যাউক্কা গি, যাউক্কা গি, আপনে যাউক্কা গি। ও হুনো বা মন্তাজ, বিচারর রায় হে দিলার, গুলামর ফুয়া। মন্তাজ চাচারে কইরাম, আপনে গাঁও মুরব্বি মানুষ, সম্মানী মানুষ, ভালায় ভালায় যাউক্কা গি, আর নাইলে হেদিনকুর ঘটনার কথা তো আপনার মনো আছে না কিতা? এই, কিতা করবে? কিতা করবে বিয়াদবর ফুয়া? ও চাচা, চাচা রে বা, খবর পাইছি। তুমার বউর নাম্বার লাস্টে 92। এই, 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 এই হারামজাদা, তোরে কিগুয়ে কইলো? আরে খবর পাইলে কিলা? আমার বউর তো মোবাইলও নাই। চাচা রে বা, আমি খবর পাইছি। তুমার ঘরো আমার 27,000 টেকা। ও মাই, মাতো গো, তুমার কণ্ঠটা হুনি রে গো মাই আমি। এই হারামজাদা, ইতা কিতা কস? কিওর টেকা? ও গো, মোবাইলে মাততাম টেকা নিছো, লাস্টে 92, আর এক কারা কণ্ঠ বদলাইলে আইনি মেশিন দি। ও মন্তাজ, এক বিচারো বই আর এক বিচার আইলো নি? এই, লাস্টে 92, ইতা কিতা জপস? আমার বউর মোবাইলও নাই। ও চাচা, আমার ঘুম নাই, নিদ্রা নাই রে বা চাচা, আমার টেকা কিনতা দিলাও। বউ দি ব্যবসা করাত লাগি গেছোইন নি? এই হারামজাদার ফুয়া, তোর কুন মারে কুড়ানো পয়সা কিতার লাগি দিছলে? চাচা রে বা, ভালোবাসা, মন দিছি, লগে টেকা দিছি, লাস্টের নাম্বার চাচা 92। আইচ্ছা, টেকার খবর তো পাইলাম, টেকা পাইছত না, মন যে দিছলে ইখান পাইছত নি? মন? ও চাচা, মনও নাই মনো অয় আমার। লাস্টের নাম্বার চাচা 92। চাচাজিরে কইরাম, ইনোর মাঝে মনো অয় সবচাইতে সম্মান আলা, ওজন আলা মানুষ একমাত্র আমি। হকল কাহিনী তো আপনার নিজর কানেও হুনলা। দূর গুলামর ফুয়া, তুই মাতিস না, দুম বাড়ি দিলাইমু। ও চাচা, বাইরে বাইরে করে রে বা, আগে তুমার বউরে আমার লগে দেও, বাইরে আমার টেকা উল্টা কেউ শুরু করে রে বা। তোর, এই তোর, ও চাচা রে বা, তোরে বাড়িয়া, মাথা ফাটি দিবো। এরে, তুমি নো বাড়ি দেখে না। ও ভাই যাও, কিনো গিয়া মাইলে খাই দিবা। যাও বেটা, যাও, সকাল যাও রে বা। আমি যাইতাম, আমার খান তো আরো মাইর দিরানি। দূর হ, যাও না, এখানে যাও, সকাল যাও। যাইতাম নি। আল্লাহ, যাওগি। আরো মাইর দিলাইছো তুমরা আমারে। লাস্টের নাম্বার আমার 92, 27,000 টেকা আমার। আমার 27,000 টেকা। এই তোরে মারিয়া। লাস্টের নাম্বার 92। এই, এই। আমার 27,000 টেকা দিছে। এই কথা কই। এই, এই, এই। এই, 27,000 টেকা, লাস্টের নাম্বার 92। কি দৌড়ে কি ভালো লাগে দাদা? এই, এই, দৌড়ে, কিতা খবর? দৌড়ো, গুলা বুড়গা। তুমি কিতা খবর? ভালা? ওই দাদা, ভালা আছি। তুমি ভালা নি? অত সময় ভালা আছলাম না। তুমার চান্দো মুখ দেখিয়া ভালা অই গেছি। আমার চান্দর মুখ? আমার আবার কিতা অইছে? তুমার রূপ বার অইছে, তুমি নিজে জানো না। হাছা কইরায় নি? অয়, হাছা। দুরু, দাদায় যে কিতা কও। এরে হুনো, দাদায় কুন্তা কইতাম না, হুনো। এই, আব্বা, কিতা খবর? কিতা রে? বাড়ি, কিতা রে? বাড়ি যাও, বাড়ি যাও। উবা, উবা, উবা। থোড়া দেখিয়া যাও। বাবা, দেখিয়া যাও। কিতা দেখাইতায়? 92 নি? না, ও দেখো, 94। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইতা ইনো আইলো কিলা? ও, ইস। ইয়াল্লা। এই, এই হারামজাদার পুত, ইতা পাইছস কই? যে সুন্দর লাগের রে ও আব্বা তোমারে। না, না। না, না, ফালাই দে, ফালাই দে। দেখো আব্বা। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইতা ইনো গেলো কিলা? এই, দুনিয়ার ডাল ভাত এমনি জ্বলতো নি রে। ও পুত, ফালাই দেও। মোবাইল থাকি ফালাই দেও, ফালাই দেও। আব্বা, দেখো তো কিলা লাগের। খুব সুন্দর লাগের। তোমার গেছে কিলা লাগের? খুব খারাপ লাগের। কাটিলা, কাটিলা, ইতা করছ কেনে? আমি তোর হউর, বাপর সমান নানি? না, তুমি আমার শত্রু, শয়তানর সমান। না, পারে না, পারে না। বাপর সমান বেটারে শয়তান কইন না। তুই শয়তানির কিতা দেখলে? দেখলাম, এক বুড়া বেটায় এক জোয়ান ফুড়ির আত ধরছইন। ইনো তো শয়তানির কুন্তা নায়। দাদায় নাতিনর আত ধরিয়া এক মোহাব্বত অইলো। একবারে 100 পার্সেন্ট কথা কইছো আব্বা। আর অউ মোহব্বতর প্রমাণ আমি রাখলাম। ইখান আমার হরির গেছে অবশ্যই যাইবো। তে আর আই আব্বা, দেখা অইবো, হ্যাঁ? এই, এই, ফালাই দে। এরে, হুন। ও বাবা, ও বাবা। ও আব্দুল, এখান জিনিস তোরা দিছি। ও আমার হরিরে দেখাই। আচ্ছা, বাবা, আইছি। এই, এই, এই। দেখাই তো, দেখাই। বাবা রে। বাবা, তো সবার খারাপ। খারাপ। কিতা? ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, চাচা, ইতা কিতা বা? কিতা রে? ওই দেখো। ইয়াল্লা, ডাকাতি, ইতা ইনো আইলো কিলা? কেনে, অউ হুনলায় না নি, তোমার দামান্দে দিয়া গেল? ও পুত, অগুতা ফালাই দেও, ফালাই দিলেও তো শেষ নায় নি। না, না, ইগু তোমার দামান্দে ফালাইতে অইবো, আর নাইলে আস্তা দেশে দেখবো। ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। ও কটাই রে, তোমার লুঙ্গি ফিন্দা না ফিন্দা সমান অইগেলো। লুঙ্গি ফিন্দি আর কিতা করতায়? ও বেটা, আস্তা দেশর মানষে দেখবো নি? তোমার দামান্দে যুদি চায় আর নেটো ছাড়ে, তে আস্তা দেশে দেখবো। তে আর যুদি হে চায় না, তে কিতা অইবো? তে আর কিচ্ছু অইতো না। অউ আমি পর্যন্ত সীমাবদ্ধ থাকবো। আচ্ছা নি, কিন্তু ইয়াল্লার ফুয়া তো উল্টার ঘরর উল্টা, মানবো নি? ইগু তোমার দামান্দর বিষয় রইবো, মানবা কি মানতা নায়। আমি যাইগি, সালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। সালাম করিয়া আর কিতা করতায়? কটাইর মান ইজ্জত গেছেগি। ও আক্কেল আলী রে, আক্কেল আলী, আমার ডাকাতি করিস না। আজ কি বাত রে? কিতা কররায়? ভালা নি? কুন্তা কইছত নি? কিতা মনে অয় তোমার? হে? মেঘ তুফানর ভাব দেখিয়ার। কুন্তা কইছত নি বাজান? না, এবো কুন্তা কইছি না। দেখাইতাম নি, খুশি অইবা আম্মা। না, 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 দেখাইও না। ও পুত, তুমি আমার আব্বা। অখন বাপ বানাইলায় নি। আমি তো অইলাম বৈতল বেটা, ই বাড়ির বৈতল দামান। কই যাইমুগি যখন, একটা মাইল লাগাইয়া দিয়া যাই। না, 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 কে কইছে তোমারে বৈতল? এরে, আমি মরি গেলে তো ই বাড়ি তোমার। মরবার সময় আইয়া সুজা অইছে নি দুলাফ। ও পুত, খালি এক দুলাফ নায়, মরবার সময় সব যা থাকু সুজা অইন। ও পুত, দেখাইও না। না, ঠিক আছে, দেখাইতাম নায়। তবে একটা শর্ত আছে। আচ্ছা, শর্ত পরে দিরাম। আগে কও, 92-রে কিতা করলায়? ও বাজান, ই কথা বাদ দেও। অখন অইলো গিয়া ফার্স্টে দামান, লাস্টে 92।